Ду-кх и дени, а? И ду-кх вай дуьйцуш дерг. Ду-кх, ду-кх, суна а дагадогӀу-кх иза. И хӀумаш вайна гина, а тахана и вайна гина долу хӀумаш, уьш ца хилла боху нах бу-кх вай, да? И бакъ дац, да, тамашийна ма ду вай. Делахь хилла-кх вайна дага а догӀуш, вай бӀаьргашна гуш хилла хӀумаш ду уьш, аса бохуш дерг ду суна гина хӀумаш. Къуръан тӀехь дуй баар дени, хаза нехан санна инзар хӀума дара хьуна, дуй? Юьртах а йолий, дӀа юьртах а бовлий, дуй иза баа воллуш дац, и баа воллий хеташ, и даже баа ца баийтар, баа ца баийтар-кх и. Санна лаьру дара. Баа ца баийтар-кх и, баа воллий хеташ дац, пример, юьртах баха кхерам бу и дуй боху. Оццул чӀогӀа священный дара-кх и хӀума. Хьакхайра, кхо хурма елчарна дӀадоьрзуш хилла и гӀуллакх, дац, представь. Юьрта чохь боуьйтуш бацара, юьртара ара а бовлий. И дог, и шайн бӀаьргаш гина-кх суна. Мел чӀогӀа харца лелаш верг дац цхьа, и ду аьлла цунах цхьа тема а дина, оцу цхьа дуй баийтар, любой малар дерг, кхидерг, массо а дита а дуьтий, охьахаар, оццул чӀогӀа, мел чӀогӀа харца лелаш волу стаг вуй и. И дуй боуьйтучунга къа ду бохуш, уьш а дара вай. Да. Другое, и факт ю иза, дац, и хӀума дац, и дуй баар бохуш долу, и хӀума, и вай, и чӀогӀа лоруш хилла, иза дац, деза лоруш хилла. И вай дош далар дуй, кхета, бехк ма билла, ва. Вот именно, ас тӀе вагӀаьраш ву со, дац, иза дешца хилла вай нохчий хӀума дуй, иза. ХӀинццалца хилла дац вай, хӀинцций бай дац, и до Къуръан царна дуй баийта бу. Дош делли, всё, тоьаш хилла, вай дош доьхуш а хилла, дош луш а хилла, и вай деза хӀума а хилла, вай нохчий чӀогӀа хилла ду и хӀума. И тахана чӀира а оьцуш ю, важа а оьцуш ю, цхьа ту белчхьани чӀира хӀун Къуръан тӀехь магийна ду олу, до, мегаш ду олу, там, зудчун хӀума Ӏоттаделчи, эцу Къуръан тӀехь мегаш ду олу. А доьший озош вац стаг, дош деллехь, жоп ду, доьхур дуй, хоуьйтуш дац и стагана. И жоьпехь вуй, хоуьйтуш дац, а иза бакъдолу нохчий хӀума ду иза. Иза хьалха а хилла а ду, и жоп бохуш долу хӀума, жоп дала дезаш а хилла, жоьпехь а хилла, и стаг вац иза. Ша жоп дала дезаш дуй, шегара доьхур дуй хууш а дац, цо шена хӀумаш магуьйтуш а ца хилла. И деза хилла иза, дац, и бакъдолу нохчий хӀума ду иза, дац. И хӀокхара а дац, и дуй баийти, и хӀумаш шуна хаа хир ду, хӀинца дуьйцуш ду-кх шу, дац, цхьа а дуй бууш ца хилла вай, магуьйтуш ца хилла, иза деза хеташ хилла вай. И, ну, факт, цул хьалха и Къуръан хӀун ду хаалий, вешан жоп долуш нах ма хилла вай. Дезий а долуш. Вахар хӀун ма ду вай. Эцу Иордане дӀабахана нах бу-кх вай. ХӀинца оцу чохь роликаш хьаьжча, цара хьадуьйцуш ду-кх и баккхийчара, оцу чохь ю-кх и роликаш, да? Шаьш дӀадаханчу цигахь Ӏачу хенахь. Эцу бухахь Ӏаш болу нах буй, цара цхьа хӀума даьлча, хӀума хилча, Ӏаьрбошка дуй боуьйту бара, дуй бу бара Ӏаьрбоша, а нохчашка дош делчхьана тоьуш хила бара. И хьадуьйцуш ду-кх оцу чохь. Вайн пайда боцуш даьккхина, мусулман. Да, и цхьа муха эр ду иза, хӀинца и шайн хӀума дац, иза наха хьалха даккхара, и цхьа муха эр ду иза, бехке хир дацара иза вай вешан хӀума лардеш далахьара. И шайн хӀума цара хьалха доккхуш, дӀабоьлхуш бу уьш вайна юкъе а баьхкина. ТӀаккха иза вайна юкъе ца бохуш, хьалха а даьккхина, хӀара дуьне мел ду уьш лелаш балахьара, лелаш а бара уьш-м шайн харцонаш, шайн тешнабехк. Церан Мухьаммадо а магуьйтуш ду, царна тешнабехк бан а магуьйту, дуй къарбан а магуьйту царна, церан Мухьаммадо. Ну, вай Дело вайна ца магуьйту иза, ца магийтина вайна. И тӀаккха и вешан хӀума дац, иза тӀаккха церан нахе бай тӀелоцур ма дац и, дац и, дац, цундела и вайна юкъехь дукха бу церан нах. Церах деб нах дукха бу вайна юкъехь. Вай нохчий кӀезиг бу бисина вай, вай юха повторяться до эс хӀуман тӀехь. Вай ду цара, вай бераш ду цара хьалха кхуьйсуш дерш, яхь ю бохуш, да, Сири вай догӀуьйтур ду, Украине вай догӀуьйтур ду, селхан кхечанхьа вай догӀуьйтур ду, догӀу первый тӀом дӀабаьллачу хенахь вай бераш дацара эс жамаӀаташа ара а даьхна, охранаш, махранаш, я разборкаш хӀиттуьйтуш, дойуш дерш, дера дарий. Вай ду цара гуттара а дац иштта деба ца доьбуьйтуш дац, а дебаш берш уьш бу. Церан шайн хӀума дац, иза хьалха а даьккхина, лелаш бу уьш, вайна чу а баьхкина. А вай нохчий хӀума уццул деза долушехь, уццул благородный долушехь, мел долу хӀокху дуьнено признать деш долу хӀума дуй, иза хӀокхара хӀума а дан а дац и бохуш. Ну, хӀинца а Дала цхьа юьхькӀам би-кх вайна, вай ойла йо-кх, муха би аьлча, дац соьга хаьттича би аса. Вай а и церан Ӏарбой хӀума деза ду бохуш а, дац церан и жайнаш а деза ду бохуш а, чӀогӀа лелаш дара-кх вай. Первый тӀом дӀа а бели вайна, и дӀабаьллачу хенахь, тӀаккха и шариатский судаш ги вайна, кхидерг ги вайна, кхидерг ги вайна. ТӀаккха раз аьлла, Дала, тхуьгара хӀун даьллера теша, оцу кепара, Далла, оцу кепара ницкъ хӀунда бо те аьлла. Хийти вайна, а цо вай дахьа а даьхьа, иза Далла, и Европа мел ю, даржий вай, и церан Ӏарбой хӀума шадерг довзийти вайна. Вешаниг бай борш доций хаийти, тӀаккха вайна и дика хӀума дац, иза Далла динарг. Дуй ду, хӀунда ду? Цо и гайти вайна дац, и Ӏарбой борш боций, и нах боций, уьш тешнабехк буй цаьргахь, церан цхьа хӀума дезий дац, и церан шадерг шайна мага а магуьйтуш, да, эцу кӀанта ма-аллара, и шифиник елчахьана дац, шадерг доьрза церан. Цара марха ца кхаьбчий, мега царна цхьа хӀун аьлла динарг дичахьана, чӀир ерзайо цара хӀун аьлла дина цхьа бежана елчахьана, цхьа эмкал елчахьана дац, хӀара делчахьана важа. А и гайти-кх вайн Дала, тӀаккха юьхькӀам ца би-кх вайн тахана, и гайтина и шадерг а дац, хӀинццалц церан хӀума деза ду бохуш, лелла дара вай, тӀаккха и вайна гайти-кх Дала. Иштта хьажал, борш дац шуна, шуьнниг борш ду шуна. Шуьнниг ду шуна, ларде шайниг аьлла дац, иштта Дала юьхькӀам ца би вайн. Соьга хаьттича би. Маршалла ду нохчий берзалошка, хӀун деш ду, могуш дуй массарий? Делера салам, маршалла хуьлда, хьо вогӀийла марша. До цхьа туркестанский канал ду-кх, Алиф ТВ аьлла, YouTube тӀехь. Как дагестанцы соревнуются в Газе аьлла. Финикаш, хиш, гӀо деш бу-кх уьш царна, бусулба вежаршна. Сан язъян йиш яц эцце. И шен йиш йолчо эца бухахь а. Дагестанчу, и гӀазкхи колонна сацаийна царна, и хорбуш, и продукташ тӀе идош, соревноваться дара иштта шайн. Ролик йича аша дика хир дара аьлла, язйича чӀогӀа хазахетар дара суна цаьрга дуй. И просто и лицемерие, иш бусул вежарий хетарш, да, цхьа гӀалгӀай вара-кх, Мухьаммад Правоверный аьлла. Цо лохчий алар-кх, и лохчий ю-кх уьш бусул вежарий хеташ ерш дуй. Нохчий бу, лохчий ю. Разный бу-кх уьш, короче. Дала аьтту бойла шуьга, кӀентий, шу сема долуш дика ду-кх. Марко, Дела, со царна язваш, плюс 24 на 7, цу чу ван массанхьа царна язваш, Иш масит YouTube канал, да, ойла ин со халифта, да, масит сразу заблокировать этот канал. Лубянка, Лубянка ма ю гӀо деш. Путин, вай халиф, вай массанхьа гӀо деш ма ву царна. Бусалба дин дӀахӀоттош. Бута, хьанехег, и 37 версия яц, уьш хӀу ду, мел ду, уьш разъяснить деш, и вариант, и ала цуьнга хьайн вариант хӀара чул. Халиф, Халиф, ас хьайна яйтина и видео йилла, и Тузик. Подвайтала. Ара ву цӀог догуш ванач. Ца летта хӀокхунна цӀогна. Тумсо, среди чеченцев появились атеисты, и у них есть свой вождь, якобы патриот народа. Не думал сделать баттл с ним, замутить? Не, мне не интересен баттл с этой частью людей. Я единственное одно вам скажу. Вот этот патриотизм, который они транслируют, это тоже фейковая абсолютно вещь. Дело в том, что чеченский патриотизм и вообще вот эту чеченскость, всю нашу историю, нашу борьбу, её никак нельзя отделить от религии ислам. Без ислама не было у нас вообще никакой борьбы, ничего. Вся наша борьба и вообще вся история чеченского народа, она началась с ислама. Именно ислам принёс нам стремление к свободе, к стремлению к... И именно ислам, который пришёл к чеченцам, он обосновал, то есть он стал причиной для того, чтобы Российская империя начала видеть в нас угрозу и пытаться взять нас под контроль. Поэтому, и вот посмотрите, любые герои, безусловные герои чеченского народа, шейх Мансур, Байсангур, абрек Зелимхан, да вообще кто угодно, Хасуха, абреки, какие-то предводители восстаний, они все были мусульманами и боролись за исламские ценности. Никто из них не был атеистом, и нет у нас ни одного героя, которого мы бы знали до истории, то есть до появления у нас ислама. Нет у нас ни одного чеченского героя, который не был бы мусульманином. Поэтому вот эта история, вот вообще вот эта чеченскость, наша борьба, наш патриотизм, как чеченцев, он связан с исламом и никак не отделим от него. И эти люди, вот эти атеисты, они это прекрасно знают. Просто пока им нужно, если они сейчас скажут, что нет никакой вообще... Макалу, 50 евро, хабар дуьйцу. Тумсо атеист, хьавари да, ю петух хьо майрю. Хьавари да, хьо ю атеист. Халиф, хӀокхунна чеченскость. Ша ицца, ну, нохчий зуькар деш болу нах бу аьлла, алкаш бу ша дийцина, дицделла хӀокхунна, дарц. Стенли дагин дойкер ду. Дагин дойкер ду, ша даг. Вот тех людей, которых они обманывают этими разговорами, они даже их не смогут к себе привлечь. Поэтому они сейчас играют вот эту роль, что они типа, они такие чеченцы, что они за все чеченское, они за наши там адаты, за все такое традиционное в нашем обществе. Но объектом своей ненависти они выбрали именно арабов. Что вот ислам — это нечто арабское, это арабы нам что-то навязывают, а мы вот сами такие, прям у нас такой стержень. Это все фейк. Они планомерно просто пытаются обмануть аудиторию. И когда им удастся небольшое количество поддержки получить, они и эти моменты тоже откинут. Вот эта чеченскость, это тоже будет потом представлено как некое средневековье, что вот эти вот все традиции, это все ерунда, потому что они ведь фанатеют по нынешним технологиям, по каким-то открытиям научным, которые сегодня в мире происходят. Они постоянно этим козыряют. И вот вы увидите, как весь чеченский традиционализм, начиная от внешнего вида, там, облика, папах, допустим, наших каракулевых шапок, все эти моменты будут потом представляться как некое средневековье, вот, на головы надели в 21 веке кусок овечьей шерсти и там ходят. То есть вот в таких примерно красках это все будет преподноситься. И в этом нет вообще никаких сомнений. Буквально чуть-чуть ранее они вот так открыто не говорили то, что они сегодня говорят. И, допустим, вы можете увидеть, что они там хвалят, например, Шамиля Басаева. Но Шамиль Басаев — это на самом деле тот человек, которого они должны ненавидеть, просто потому что он все вот эти арабские, как они говорят, ценности, он их как раз-таки разделял и отдал свою жизнь за то, чтобы в Чечне как раз эти исламские ценности у нас были основополагающими. Поэтому все это еще ожидает их, тех их немногочисленных адептов, которые обманулись этими патриотическими разговорами. Кто бы ни говорил, если бы не знали бы эти милуа, кто бы ни говорил, Га вообще твардук, да, вообще твардуй, законно твардук. Бусулбин, это все Дагестан, ну собирается, бусулбин. Алхаз, Алхаз куьйшан луьйш ду бах, Алхаз куьйшан. Луьйш ду бах. Де керман шал алкоголик, шал дайн хӀума шун бох, дацна тӀом ял чу. И дит Делан цӀарах, хали, и дит Делан цӀарах, нохчий. Нормально, дагам до а луцуна. Маршалла шуьга. Балийн Дела онда. Маршалла. Шун балечу инзица Дела онда бедолчун кач. Шун яхь ду аш, са яттан хӀокху догара кач. Шун муьтӀан дайелгам шу гун хой. Шун яхь ду аш, са яттан хӀокху чу. А ду я гана манна а гайд але чун се деган а хушаал. Туьйранаш ма дар ду сан гур даст де хьакъ. Со вар-кх Тумсо, хӀинца дагадеана ахь Алхаз куьйшан луьйш ду бах, тӀаккха хӀойда иш цани омра луьйш дац, хьо сан гнида наши, иш соьца арадуьйлу, тоха ца лиъ. Хьажал ахь дийцинарг, хьажал Алхазан куй бу, ахь бу, хьажа тӀе дешнаш. ХӀинца дагадеи тойна. То есть это человек, ну, чеченцы до 90-х годов там молиться, поститься, там Богу поклоняться, себе в сердце какого-то чеченцы Бога создали, чистого, назвали его Аллахом и поклонялись ему. Но сейчас мы открыли ислам и понимаем, что этот ислам никакого отношения к тому исламу, который создал мой народ когда-то в себе, в мозгах, не имеет никакого отношения. И мусульмане нам это доказали. Сегодня пришли с Кораном, Сунной и доказали нам, что наши предки были мушриками, не мусульманами, суфиями, бид'атчиками. А гей считается лучше, чем бид'атчик. Поэтому лучше, чем по исламу, лучше, чем наши предки, гей. Вы представьте себе, братья, голубой человек в исламе имеет право на покаяние. Это грех, страшнейший грех, ужасный грех. И то есть он лучше в своем положении, чем кто? Чем нововведенец. Чем нововведенец. Валлаху мустаан. Насколько униженное положение этих людей, валлаху мустаан. Если я не ошибаюсь, это был Исхак или же кто-то подобный ему, когда, то есть, предостерегал от кого? От Амра ибн Убейда. Хорошо, то есть, который был из предводителей муатазилитов. Один из присутствующих сказал: «Поистине твой сын, говорит, с ним общается». И Исхак, или же, Аллаху алям, кто-то, то есть один из табиинов, разозлился, разгневался и пришел к своему сыну и говорит: «Как ты смеешь делать подобное и предавать меня, в то время как я, то есть, предостерегаю и говорю то-то, то-то». И начал, что он даже, братья, сказал, что если бы ты выходил бы от какого-то гея, хорошо, человека, то есть от такого человека, если бы ты выходил, то это было бы мне намного любимее, чем ты выходишь из этого дома. Потому что, братья, это все вещь, за которую ты можешь покаяться. Мое отношение к вот этим вот обрядам нововведенческим, оно ни для кого не секрет. Если оно кого-то оскорбляет, это ваши личные проблемы. Вы должны знать, что отношение к этому негативное. То, что вы делаете, является обрядом нововведенческим, запретным в исламе. И для меня любой человек, который алкоголик, который наркоман, да кто угодно, он для меня лучше, чем тот человек, который совершает обряды зикра, маулида и так далее. Потому что человек, который наркоман или алкоголик, он наносит ущерб лично себе. Он совершает грехи, нанося ущерб только лишь себе. Да, он делает то, что запрещено, но это является меньшим злом, потому что тот, кто совершает обряды зикра, обряды маулида, это тот человек, который посягает на религию Всевышнего Аллаха, и это гораздо больший грех, чем пить алкоголь или там быть наркоманом. Поэтому мое отношение к этому, оно таковое, нравится вам это или нет. Поэтому мое отношение к исламу точно такое же, как к нечистоте. Нравится вам это или не нравится. Марша Ӏойла, оставайтесь свободными. Тумсо бу хьакъ хьаязу, и хьуна хеч бу, и нохчи буй, и зукур деш бу. Эцац беш бу, и тӀом утраскиш дуй. Ас лулахь суьйли бу хьуна хайниш буй, ши чвай балуаш, хедегдеш. Овши тӀеделаш дуй, веши яйсин, веши дуди ялаш. Как раз хадин деш бонуш. Царца бонус, раз кштом. И бусулдин разниц иштион дуй. Нохчиш ваеги, нохчиш беш бу тӀом буй, а буьйш бу, бусул. И муьлш бу, а буьйш беш, и зукур деш беш, хоккам. Иш царел дайылум шеф ма ба, а муьл нохчи бу буьйш беш. Бусулдин баля, тӀом беш. Муьлш бу иш, цӀе яккханца. Хьаязу къотӀалин хӀум. Хьо Швецехь нашо, нохчи атеистш буй, нохчи цхьам айгӀаш, нохчи голубойш шул дӀайулун ши. Хьо къотӀалин хӀум ю атеист. Нета, хьай АллахӀи дин тӀе а чехкхилча цхьа котам. Нохчи дин леладайтарчо. КъотӀалин хӀум хьуна ай, тхьадийш ма дайтан кефиршин ва, Ӏамегаш дацар. Хьо пришмандовка хӀу деш Ӏаш ду, Швецехь, и дийца нохчи. Нохчи дайшан хьо хӀу аьлла, хьо милира, хьо хӀу йобуше, зикар дешиш, наркоманаш, балда, хӀунединг дӀайилла ю бохуш хьо. И гей аьлла, ца яхь хьо пока, это хьо къотӀалин. Но и аьлла де хьо таггелара, иза эр дар хьай дин тӀе хьо таг ма яци, это гейш, хьа хӀара дохьши эн Ӏарбой ю, хьо ю, хьа вари да ю гей. Это пришмандовка ма дар до, хьо нохчи дуьхьал кхаьча. Бакъо нохчи дуьхьал кхаьча, цо гей мили хойтар дон. Пришмандовка ма дар до. И цо къамел дечхьена, халиф, 50 евро гили он Макаловс, да, этинца, давет. Уьш бухош бухош, раз бузулна. Этин Макалови, Белгихе нашел. Ахал экран тӀе, цо и къамел деша. Къамел деша, экран, и къамел вай лазу шаша, давут хун эци, цӀе. Макалов 50 евро, да. Информация ю бохуш, информация хуьттуш, хьовшер, болх беш йош. ХӀара до Бельгерчун связи ял, эфи уже хьа, хӀара таг йоцу, нахана хаа ма хай, хӀара хайт пе гӀерташ. Бельгерчун связи ял, хьо кхузи вед, хьа худа веан бо. Шу ши гӀовши гӀумолча ма яц, ши къотӀалин хӀум, я хьо, я иза. Шу ши изам, тадик пайс бут, шу яллин изам, шу яллин хӀум, и шу таӀин хӀум. Макалов 100 процентов хууш обоснованный аферист ву-кх, предофакт чу-кх вайга. Иза, хӀорш иш таӀ мой сош, хӀорш иш таӀ, хӀорш цхьана болх беш ю, цхьана хозяин, пришмандовкаш ду, хӀокхер хозяин ду, Кремль ю, Лубянка ю кхер хозяин, хӀокхер хьаькам. ХӀорш цхьана агӀор, ич важа нохчашна луьйш йолуш, хӀума деш яц. Халиф, Тумсо, таханлера имамаш бац, Ӏарби йоз, хьафиз, мафиз, 80-й годашкар наркоман, алкоголик, анашист таханлера хӀокху святойчарел цӀена хета-кх суна. Дуккха цӀена бу-кх, вообще хӀумма йоцу хӀума шух царна юххе йу церан. ХӀумаш яц оцу. Вообще, да? Вообще яц, дийца хӀумаш яц оцу. Вай мел олу дош а хууш ма бу буй. Значит, ша дегха, хьовса Ӏаш ма бу, ша дег хууш ду, вай. Ша эг, ди бат, яни, ар хӀу ю батал я, да? Он сразу можно жоп. Кеди, цхьа муха эр ду хӀинца, иштта къамелаш дайа, иштта дац иза, цхьа, ну, скорее всего, вайгахьа иштта товш хир дацар, иза дац. ХӀинца факт ю иза. ХӀинца царна а гина иза, церан начальникашна а гина иза, церан бу бохуш болуш, церан начальникашна гина и бай, а вахар ву. Хьалха болчарна. халифашна а гина иза. И наркоман, и алкаш, и кӀентий дац, и Россия хьа а яьккхина дац, хӀокхеран бусулба дин чу даллалц дац, хӀокхеран хӀума чу даллалц, шаьш кӀентий буй, эс наркоманаш, эс алкаш, эс кхечара, и Россия хьа а яьккхира дан 90-х дац, и тӀом а дац, дӀа ма гайтира, гайтирий, мел кӀентий бу и нах. Вархо, и тӀом беш хи болу нах дац, оцу цара 99 процентов багахь сигаьрк йолуш дац, шайн молча бака а йоккхуш дуй, гӀарчӀел кӀентий бара оьшу, кӀомал ууш дац. ХӀара хӀумаш дац, вообще, диванашкара хьалавелла а яц цо, дац, кхетий, вархо. Дуьненна а ма гирий, хӀорш, хӀокхара, шайн бусулба дин, царний дин, цхьа борш хӀума, цхьа хаза хӀума, цхьа оьзда хӀума делира хӀокхеран гайта вайна. Делира хӀокхеран, дан ма дац хӀокхеран. Цхьана хӀуманна тӀехь хьан дац, хӀокхеран и хӀума девзачий бан я вай, именно нохчий бу бохуш берш. Уьш ца буьйлабелла, тешнабехк бан, я дешах боьхна а бацара уьш, я тешнабехк хӀун ю ца хаьара царна, я кӀиллой хила дагахь дацара царна, ямартло, и вообще хӀун ду ца хаьара, хӀокху хӀара хӀумаш йовза ма йоьжнехь, и шадерг хии, хӀинца тахана шуна Европехь гуш ду иза, дац, борш мел доцург, эц, и бусулба ю бохучара деш ду-кх иза. Эц хӀумаш еш ю-кх иза. Нохчийчунна ца ду. И муха валахь? И факт ю-кх иза. Ну, гайтам гайта он царий. Хьакхара буьйцуш болу хӀинца хӀокхо, я хӀума шуьйцучул алкаш ю, маьдна хила бохуш аьлла. ГӀазкхий, дац, хӀорш вер охьатаӀа, охьатаӀа, дай ма ларло а бохуш, дац, хьакхана хьала, охьа муха таӀар ву бохуш, дац, гӀазча, се синой дӀа ма делира оцу махкана, дай. ХӀета, и гӀазкхий дац, тӀехь девзаш тийсина, эцу чохь роликаш ю-кх, девзаш тийсина бовдуш Нохчийчуьра дац, бовдан бовдийтира, цӀе яьлча санна тӀе яхьа дац, хӀета. Оцу наркоманашкара буьйцуш болу, оле бу бохуш берш буй цара. Хьайн Делан неӀалт хилийша, вара Делан неӀалт. Делан неӀалт хилийша. Церан дайша, церан дайша, церан дайша и хӀумаш лелош болу, уьш гуттар а шеча оьхуш, вай, нохчех, лелла а бу уьш, лелар а бу уьш, дац. ХьагӀ хилла цаьргахь, хир ю цаьргахь, дац. ХӀунда аьлча бух бац церан шайн хӀуманна, дац. Я динца а бац церан, я адамаллица а бац церан бух. Цундела хьагӀ хир ю цаьргахь. А вайгахь хьагӀ дац, тхо бага доьллина дац, дин доцуш дац, Делах кхера а доцуш дац, цхьанне ден юьхьӀаьржо а ца еш, тешнабехк а ца беш дац, къонахалла муха хила еза а гойтуш дац, гӀарчӀел чекхбевлла нах бу, цундела церан шеча оьхур ю. Церан вара де ихна и шечаш дац вай царна. КхидӀа а оьхур ю церан, дац. Бакъ ду иза, факт ю иза. Вай и дахьа меттиг яц. ХӀара чекх. Шуна дагадогӀу, и первый тӀом дӀабеллачу хенахь, шариӀатчикаш шу буьйлабеллачу хенахь, догу кафеш чу волу цхьа бахьарш деш, кафеш хиларх вай. Уьш дӀаюьйлаеллачу хенахь, эцу чохь къаьркъанаш хьалехьош, уьш хӀара гезари чулелха юьйлаеллаш дац. Хьо ма вац ваххабист аларх вай, дац. Со ма, хьо ваххабист ма ву хьо, хьо ма вац нохчи аьлча. Со ма ву нохчи, со ма вац ваххабист аларх цара. Дера вац, аса чохь болу жирош аларх. Цаьрга, дац, хьавара хьан маж ю чекх са а гуш волу, дац, хьо ма вац цхьа нохчий а волу. Иштта хир ду вара кхидӀа. Аса-м, зикар дечана-м элира, Тумсо хьаязал, ришман док, хала бовлаш тегри бац, аьлла, Ӏумар бин Хаттабо мударки, цо, шу вари дайшан иштта къонахий буй, шу Ӏарбой дӀаелла хӀума, цара гӀенах ца гина иштта къонахий хьажал. И Тумсо геройш я халгар ватто иши я хали. И Тумсо геройш бат, цер халгар ватто иши я. Дери, дери, окей. Хаз геройш ма буй, окей. Нохчан ийц таг яц, окей, ца. И ца звёздаш бацар? Уж цуьннаш ма бац, цо уж ца мифически цаӀш буьйцар бу, уж бу, бу, кайча. Бу, ты уж цуьннаш бу. Хош. Хош воли бон, да? Тумсо, хош, на 360 градусов, я 60. Ой, хош воли, хай. Хош бон, да, хайлиш как раз бы, а бусул. Бела, ма дик эли райка, бела. Я вагар бу. Хош бон, да, би. Я вала ма вала. Ма Ӏад ямат ями. ХӀорш бу, Тумсо, къонахий дац. Бос дуй, селхана дари кӀентий дац, селхана суна гина хӀума дуй дац, жимачу хенахь белхешкахула дукха лелла ву со, синкъерамашкахула дукха лелла къамел дац, цу тӀе дац, эхаш тевзина махка тӀе, сиржой веда бена. Миччанхьа дӀадолура тхо дац, белхи болчу дӀадолура тхо, синкъерам болчу дӀадолура тхо. Синкъерамехь, белхешкахь йоӀ халха йолуш хенахь, цуьнга сом кховдош стаг хилча дац, церан гергара стаг ца хилахь, церан лулахочо а дац, ватӀор вара иза дац. Тахана и Ӏаьрбойн хӀума хьа а деана дац, хӀокху вайна чу а доьллина дац, тахана иза халха долуш долу зудберега дац, ахчанаш кхийдо кхара дац, уццул боьрша доцчу а даьккхина. Зудберега ахча муха кховдор ду? Цуьнга и кховдо ваха муха ваьхьар вара иза дац? ХӀа? И цунах мода йина и Ӏаьрбойн хӀума чу а деана дац. И ду хӀокхеран хӀума. Шайна луъучу даллийли, селхана дацара иза, тахана хӀун юьхькӀам бу хӀокхеран дац? Зудбершна хьалха, зударшна хьалха хӀун юьхькӀам бу вайн дац? Эцу кепехь и Ӏаьрбойший, мӀаьрбойший хӀума хьа а эца а дац, хьа чу а деана дац. ХӀа? И муха хир дара вай? Селхана томар дац, ваша а ца Ӏара, шича а ца Ӏара дац, шен шича халха йолуш елахь, шен ваша эцу юккъехь валахь, зудбер а ца долура халха. Ларам бора, и ваша дӀаводара, шича дӀа аравалара, я йоӀа, шен йиш яц олий, отказ йора, ну, ларам бара, нохчалла дара, и адамалла яра иза дац, боьрша дара иза, и селхана гина ву-кх со, и ша дерриг а. А тахана хӀокхара боьрша доцуш долу хӀумнаш дац, вай нохчий ду бохуш дац, хӀара нохчийн хӀумнаш ма ду хӀорш бохуш дац, хьа чу а далийна дац, боьрша мел доцуш долу дац, вайн зудбер муха лелар дара тахана санна дац, хӀокхара вай бусалба динехь ма ду бохуш дац, тӀе и хӀумнаш деана дац, Ӏакъал и баллачу дина дац, и зудберш вайн маца леллера эцу кепара чам боцуш девлла дац, вайн кӀентий маца леллера дац, и юхаш лестош дац, эцу кепара халхарш деш дац, йоӀ халха яккхар дац, и халха яккха хаар. И доккха хӀума а хеташ, нахана массара а, баккхийчара ала а олуш, хьажал, кӀантана йоӀ халха яккха хаьа бохуш, дийца а дуьйцуш хилла иза. ХӀокхарна йоӀ халха яккха а ца хаьа. ХӀорш бара сальташ еш дац, хӀорш кхидӀа вуй, и шайн задница хьарбош санна, иштта сеттош дац, кхахьпанаша еш ма-дарра долу дац, церан хьакъ яц а дац, и нохчийн хӀума цхьаьна кӀажа доьллера кхара. ХӀокхара воккха веза тӀаккха, со санна везий? ДӀабахара. Вахархо, вахархо, и хӀинца эхь бохуш долу хӀума дац, и забаран оцу ловзар юкъахь, и цхьа хьашт доцуш, цхьа хӀума шегара ца хууш ша даьллачун, и кӀегамий туй, туй, туй ара ма кхоссара, кхоссарий? Цунна ца хаахь, эцу цунна шен и кепехь валахь дац, цунна ца хаахь, цунна юххехь болчарна-м хаара хьуна шайн беттан. ЧӀогӀа хаара, чӀогӀа хаара. ХӀинца цу къамелехь тидам бира Шамил Басаев вайна. Тумсо гӀе ду. Ӏумар бин Хаттабан, мудакх, тӀе яла лачкъи, хьо таг елахь, хӀинца аса дӀагойтун, хӀорш цо аьлларг халха волу таг вац ала, хьо таг елахь. Хьан ала ма деза и, хӀета аса дӀагойтун. Тхо-м Басаевна цхьаьна луьйш дац, просто дӀаяьлларг дӀаяьлла хӀума ю, къонах къонах ву, таг таг ву, турпалхо турпалхо ву, къонах къонах ву олуш хьадогӀуш ду, тхо-м шу яц нах, хӀунда аьлча, тхо воккхахьара беза нах бу боху Ӏаьрбоша, тегри бац боху, голубойша хужа бу боху тхо дайша. Хьо таг елахь хӀинца Басаевна хьайн ала дезарг ала, аса цара халха волуш гойтун. Хьо таг елахь Ӏумар бин Хаттабан тӀе яла лачкъи, хьан таг вац ала, мудакх, хьо майра. Халиф, кхин цхьа хӀума. Массо а хӀуманна тӀе лерг диллина ладугӀуш Ӏаш ю ас. Иза хӀума ду. Дохунан ду. Ша дохунан ладугӀуш бу полностью. Хуйор, Тумсо, тузик и, Абисала. Маршо гусу, эсен бяхма била. Марша. Ӏаьрбой, Ӏаьрбой бацарин ху алгайтам бу сячку. Ловзаргахь халха яккха йоӀ ца хилча, цуьнан метта халха бала мегар бу боьрша буй. О, бу, бу. Не то, что халха бала, не то, что халха бала. Кхидерг гӀовши да мегар долуш бу хӀорш, дуй, это, оццул Ӏадал вукъ, дукъ сига дег. ХӀинца хьажа, Ӏумар бин Хаттаб чӀогӀа кӀант хеташ вац Тумсона. Тумсо, хьо таг елахь, хьо таг хӀума елахь, хьо вообще дӀаяьлла хӀума ма хара, хӀинца Ӏумар бин Хаттабан тӀе яла лачкъи, Шамил Басаев таг вац ала, хьо боьрша а, те а, хьо цхьа хӀума, вообще адам, цхьа хӀума елахь хьайгахь хӀинца. Цунна тӀе яла лачкъи ала хьайн ала дезарг, халха волу таг вац. Аьлла-кх эцу, шу чоьш йий, эцара до зударий берзина лелачу, наложничу тӀе бедарш ваьхьачу Дела, мудакхий шу, Ӏаьрбо. ХӀинца хьо таг елахь, цунна тӀе яла лачкъи, хӀара тхо къонахий буй, хӀорш тегри бац ала, хьо таг йий-йо, ала хӀинца. ХӀета, оха-м ца боху, хьан ала ма дезий, хьо таг йоцу хӀумане ала ма дезий, хьайн дин отстоять де, хьо таг ялахь. И вон а вац. ХӀунда, ица дина хелхар дацара. Цхьа хӀума дацара, безбородый пацаг, хьаьжча, ламаз керар долу бохуш. Хакъера мажа ла, хакъега хьаьжча, дер ма ду, ла Сразу дӀадораш ду, дени, Дела да, дика ба ай. КӀентий, бос, эц тум сохха макала ухтер хи, бос. Оцу болу миллиард доллар далар. Да, виснинделла. Шаьш нах яларе, цхьа хӀума туьйр дара царна, дуй? Шаьш нах яларе, дуй? Ас цхьа хӀума эр ду, тахана хӀара дуьне ца лалуш, Украина гуш ду-кх вайна, дац? Массо а пачхьалкхаш, дац? Цхьана пачхьалкхо хӀума лур яц аьлча, вай, цӀийза а цӀийза, Ӏаш ду-кх вай. Цхьана дац деш воду аша. Шишанаш чу бензинаш а дуьсуш, цхьацца гранаташ, цхьацца магазинаш, шишаш, цхьацца гранатомёт, снарядаш а эцна, дац? Кхин хӀума а доцуш, шина шарахь чохь, и чу бехдевлла цициг санна, и гӀазкхий арам кхетира оцу кӀенташа, дац? ХӀета шу. Ас-м, цхьамма нах ма ца кхийта, сараш хала а буьйлуш, кхиш а ца луш, бохкуш бу уьш, цхьа белха а боьлхуш, доӀанаш а деш, Ӏаш ма бац уьш. Цунах ма ца кхийта. Урамаш, хӀорш кӀентий бара, хӀорш кӀентий бара, гӀорта дуьйш аьлла, аьлларг аьлла уьш. Ас ин тумцу, ас сан боху сам йогӀун алиш хьажал, ас олу Ӏумар бин Хаттаб яц хьуна. Таг нохчан йогӀа йиц таг яц, не зударий сийти кхийдан йогӀу. Хьо а яц таг, и таг, кхе таг яц таг. ХӀара тхо дайшан шу луьйш йогӀу, къотӀаллинарш ялешан шу нах яц. Сан ю алиш, со полный бакъо ю сайн дайшан, сайн къонахошан, сайн дуьхьал, лартчӀай бо кӀенташан тӀехвац, сан бакъо ю полный. Я плевать хотел на всё ваше святое. Халиф, хьуна бух битира аса кӀентеш, и ала дац? Дай реза хилийла аса кӀентеш. Хьуна иштта бух битий цара, и ала йиш ю хьан? Вахархо, хӀокху товарищ дац, хӀокху дуьне мел ду хӀорш тӀеэцна, и бух хӀокхана цара битина ма бай, хӀокху товарищна дац, хетайо, Швецехь и, Минецехь и, Америкехь и, Англехь и, дац, оцу кӀенташа битина бух ма бай хӀокхана, дац. ХӀинца хӀокхара битина болу бух буй до Сирехула, нехан неӀ тӀе лелхаш, неӀалт, тӀе учительш, коьртеш дохуш, и некъ ма бац и хӀорш тӀе а эцна, гий боьхкина хӀокхара лелийнарг, ой, вахархо. Иштта ма дай хӀара, оцу кӀенташа битина меттиг ю-кх вайна. ЧӀогӀа нийса бахьана иза, бакъ ма догӀу иза дац, иза Европе дӀакхеччахьана цигахь и буха, и гинчу хенахь, и картина дац, иза, чекх са а гуш йолу, и мажош йина, хӀара селхана хила болу, вай цӀахь, вай вахьа а кхиссина, бевда хьабаьхкина болу хӀара нах гинчу хенахь дац, цаьрга а лар ас дац. Хьовсийша хӀорш, шума дала а ца дели, шума все равно дийна а ду шу, иштта дӀалелаш ду шу. ТӀаккха иштта цхьа жаловаться деш а, делахь, иштта цхьа генара ца валара со цаьрца, гена ца валара со цаьрца, дац. Ладно, олий, ну, юкъаметтиг латтайора ас, генахь латтабора ас, сайн доьзална, сайна бовзуш болу нахана, генахь латтош нах бара со уьш, дац. И цара вовши юккъехь ара дуй, важа дуй, и дини, хӀара дини, важа дини, хӀунех динарг дини бохуш, дац. Шайн леченеш еш бара уьш, шайн ахчанаш хьаоьцуш бара уьш, шайн шадерг деш бара уьш. Ас саг ма саге аларх, тхо гулделлачу меттехь дац. Валла аьлла ас, эри ма дара ас, дац. КӀентий олий, дац. Аша мел чӀогӀа дийчи, мел кӀоргера дийчи, эца кӀентеш хӀокхе Европе хьадахка меттиг йитина шуна, дац. Церан гӀазот уже къобал хилла, хӀунда аьлча, дац, лайш доцу хӀокхе хьа а даьхкина, дац. Шайн лукъу дан, шайн чевнаш лечить ян, кхидерг дан, шайн доьзал дӀанисбан, эца кӀентеш елла шуна хӀара меттиг. Церан гӀазот уже къобал хилла. Уже къобал ду иза. ХӀунда аьлча а дац, уьш ца хиллехьара шух Европехь цхьамма дац тӀе а оьцур дацара. Шу санна йолу хӀуманаш яц хӀокхахь цхьанне дена йийш яц олий. Дан ма дара ала ма аьлла ас цаьрга. Ца хьалс ца аьлла, гуттара а аьлла дац. Иштта дан бахьана долуш дац, эца Европе дукха нах дӀабахара уьш. И суьйлий бахара, и кхин беш бахара, кхин беш бахара, и кӀентий бахьана долуш. Церан гӀазот хилар бахьана долуш а дац, и бакъ долу хӀума арадаьккхина, и кӀентий лелла болун дела дац, эца Европехь хӀорш признать бина тӀе а ийцира, хӀокхаьрга начале дац, цхьа а хӀума дийха а ца дехара, сразу нохчи ву аьлча дац, принимать вора, больнице вахьа а вижа вой, леченеш йой, гӀо пхуьйту олий, цуьнан берашна, массарна ахчанаш лой, даппа олий, дӀахӀиттош бара.